Kauthai. Kauma khe, sole yagmo no, sole yagmo no ta tong di. Hingmo no se thaini thetham chung ou. Hing khe, Boisi ni, bosi kta ni kauthai. Se goma ye kauta. Khe ong khe khnana sole yagmo no. Mo ni. Ta tong di. Mo se mkha, mkha khamo ba. Adong khe khna ye la di. Nana ta wo. Khe Isor ni kau samo pho ong khe sa ya. Purthimbi le sole juda ong nai ha, mnusu sahka pho juda khe sna. Hing ye tong yag phimo bai. Khe sole yagmo no ta tong di. Khe sole yagmo le tma, bre bre jat khe sole yagmo le, chini khe simai nai. Purbe pho sa ye tongmo bati sole nai sa, sa bo ha se. Hing ye sa ye tongmo, sa ye tongmo tong ou. Bura bu bura pal, buchuk bu buchuk pal, joaing bu joaing pal, broi bu broi, tla bu tla ni. Pal tong ya tongmo bai tongmo khe ye, kro la ye. Tong ou abo no pati sole nai, sa ni pal. Hing ye sa ye tongmo. Abo no ong ya mani, tini yo khe, abo khe somoi yo sa thaimo. Hing abo se, mens phai khe abo pho, abo sasa ni pal no, tini ta thang di pho hing nai, ta hing di pho hing nang nai, tini sa dorana hing nai, tini aro nung nana hing nai, nai sini pho ha mai yo hing nai, ta bo pal ha chu de hing nai pho tong nang nai, jate ja, ruko ye pho tong rana hing nai, phai de bai nai tong rana hing nai, jate ja, abo no se, sasa ni pati sole nai hing yamo khe abo no se. Ani pho abo no sasu mang ya. Ani pho abo se sole nai le, sasa ni pa. Slehmo sasu, si ye tongmo ni kauthai no. Abo bai khe se pati sole nai. Khe ong khe, nana ta wo, bo purthimbi wo solemo se kotha bo baro sal nangnaima, bo sal nangnaima ni bsing yo le sole yagmo. Sole yagmo ni bsing yo se purthimbi ni brouh mnusu le tongmo, tongnai rao. Achung ha, bo sal nangnaima ni bsing yo le sole yagmo se, bo sal nangnai mnusu le tongpai ou. Sole yagmo ni khui le, krungha zaga pho tongthai kroi, cháthai kroi, chuthai kroi, achouhthai zaga kroi. Khe ye bo baro sal nangnaima, jora le bo sal nangnaima le, sole yagmo se brouh mnusu. Chakri chá ye imang chá tongmo le, sole yagmo se. Nadi do. Kau kta, bo se ta bo di. Khe sole yagmo le, jan jani, jati bu, jati bu yo. Sasa ni, ram song no pho nai di, brao pho tok tok boisa khe ye, brao pho tong ou. Aboro wo sbo le phai sothona kha. Bi sai kaham khe phi ye, bini tok boisa khemo no phungo tini phai ou. Abo ni khe taoh wo ni, taoh wo ni jug ni somoi. Abo no siyanaima, nangmo khe, sole yagmo no hing khe, bo sal nangnaima ni bsing yo, se ong ha, kau khe. Jati jat mthoh wo se, abo keha ni mthoh wo phung ya. Mnusu ni sahka wo, sole yagmo. Abo no chung simanaima. Tini yo khe, tai si le siya, taoh khe, taoh khe siyagmai, siyagmo, sole nai no. Mmung rao mai khaohmaimo. Asa jora wo khe tini yo sole yagmo no chung siyanaima. Khe tma hing ya sing khe, sole yagmo le, bo yo pho soi yag ou. Purthimbi ha wo. Kau wo sal kau wo nai ya sing khe bo yo soi yagmo le, brekhe ye. Abo joto ha bo yo ni mmung si ye tongnai rao khe tma hing ya sing khe, jol ni der. Hing kha sing khe bo, siyama kroi kha jol ni der. Der, hing yagmo. Nai na di, kroi kha jol ni. Der tha le, tma, joto chimo duari. Tor chu. Jol ni duari. Nai di. Bo se bo baro sal nangnaima wo, ma hing nai, chini khe ye, jati, jat khe chung no, tong yagmo bsing ni, jol ni bai, duari ha. Rao klang. Tebo tong ou, alpha sa dorao. Brao le tma samung ta, brao mnusu ni saka wo. Nadi, lai bai phai le, taoh wo pho khna le. Jeba ni saka wo pho. Brekhe ye, biadi biaram sna mainai phainai. Ang se Isor hing ye phainai. Ta kha thoi di abo no. Bohok sa ye ma thang khe, mangja tongnai no pho. Are tamo bai sing khe mainai pho phainai. Ang se Isor hing chomotkar. Akhe bsa bini sao bai khe chomotkar khe, aini khoi krumo hing ye hinai pho phainai. Nadi. Hi ya bo dei khe ye Sonaton bsa rao pho, buktu zaga wo tha sapai mai ya taoh wo pho. Aini khrouh samo, bouh samo, mkoih nuh ya ongmo, aini stick chaimo, aini yakoung samo, yakoung hingmai ya ongmo, kana khora, jati ja, Isor sei. Are hing ye, bo no jol ni, bo no duari. Are hing ye chung simai nai. He, abo no se Isor hing se hing ou abo no. To khe abo Isor ya ya le. Khe abo dei khe naima, jati ja chini bsa wo talent, nini to boisa khemo no nosto khe nai se, abo le bungbo khe nai se. Ase. Taoh wo bo tui phuima khaklo bai tong ou, tui phuima uan khaklo bai. Biadi biara snam ye chomotkar khe ye. Abo Sonaton tho bedo, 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 bedo. Asa jora khe ye. Taoh pai tongnai rao bangma se. Alpha ari hing ye sa ni sa ya. Hi abo dei khe ma tini o bo zaga le kong phi ya le. O bo zaga le biadi biara chomotkar khe ba, re, thoi no pho sosa mai nai tong le. Houhsi moi pho, ongnaimo pho se, sri, tang khe khe le. Sonaton no nuh nai khe kau sa ye. He, bo se ta samo, duari, ta kha thoi di. Are hing yagmo. Abo ni khui phi ye ta samo jati ja, abini khui ye. Ha, ma hing nai jat chini khe ye. Chini chámung de phi atma wo phi kha chámo. Salka khona ni bramon phaimo le. Phoida ha di se phai. Mchi mai yo de. Hi ya bo dei khe salka kha ko ni phaimo. Brekhe phai. Ha ha koloi se phai ou. Nung no sole nai. Nung no dong se nai. Purthimbi ha koloi ye. Brekhe bini khorang le. Sobdo. Asa jora khe, bono nung no sole nai. Asa jora khe sasi khe. Bini talent saha biri phai. Salka kha ni bramon phaimo. Abini saltang kha ni duari phainai. Brekhe phai. Abo pho bini talent tong ou. Abini jang jang hapcha ma jani. Dudu dadaima. Ma hing nai. Huhu chechenma. Dirang mairangma. Tongphi ou abo sole nai. Dirang mairang. Ulta phaida. Ukhro, bukhro, busko siya. Chama ja. Mde msi mai. Pa ha ni talent. Abor khe tong ou. Tebungha mungbroi char ongso. Tebungha le tma. Abo khe, kakho chowa no, bini chro kanaima, kakho chro kanaima, panda ta ka di. Dem si mai. Mungbroi bo bai. Abo le tma ma ta ka di ha mi. Panda wo ta ka di ha mo. Sbo ni panda ka tong. Bono nini niti bai nini achar le nosto ong nai. Bini pho jang bai jang bai kam se, bini chro kanaima. Kakho jang bai jang bai kami. Kakho chro kanaima, panda ta ka di. Dem si mai. Kau mtai phung ha ska bo, kau ta chua khe je ma tang si mai. Hi ya bo dei khe chung no sole nai man kau thai so se bo. Khe mung ba ye. Nung le abo se nini niti bai nini achar nung le panda ka tong se, bukte panda wo. Salthang salkau to dokhi pha ha tong ou nini panda le. Bo se, nini niti kro nang na, cho nang na, nini lama. Chrao chri bung tongmo. Khe mung baoh ye, bisi kau, kau sa ya. Arphuh je ma tang si mai nai ya. Salka ni phainai le ma brekhe phai. Salthang ni duari le brekhe phai. Hapsa ni tongnai le brekhe tongphi. Abo ni tang nai ni de. Bo khe kakho chori ya khe khemo. Bchi ya de. Ang se Isor hing phainai, biadi biala houhsa khasa jate jati ye, phai di, ang tong ou hing ye, houhsi moi pho, hing ye no pho, ai phiyo phai ye. Are hing ye, yachaoh ye, ang se Isor. Beskang wo le, ta samo. Joto ha Sonaton sara, si lama ya dong hing choma to, bo no soliamo. Chung no. Purthimbi ha bo soliamo bai se tini krung ye. Purthimbi brouh mnusu, chakri cha ye, imang cha ye. Are buju khe ni siya khe ye tongmo. Purthimbi wo soliamo wo. Khemo bo ye tini khakchang sung ha. Akhe somoi tok tok wo. Chini smai di no. Taoh le chung pho. Khlum phainai khe khe na, jani yakoung no khe ye, klái ye khlum nai, klái ye khlum nai khe na, bo chini smai di no. Tobo. Yasku pari ye, are pho, o jalao le pari mai ni ya. Mang bo ye, yasku pari bo le, satua ha tong bo le, pa ha klái se nao le tong bo sa khe phi yo. Khe ang no le pa le ha klái ya, ai se de nao le to phi ha su phi ha. Khemo ba ye ang no pho. Ha klái ye to poisa ang no pho. Chung di. Nao pho se mo lama ang no pho chung di. Mo se, yakoung klái ye, chung ba nai, somo to, to ni smai, abo le. Khemo ba ye. Je ada ha le kau kla chung khai to ba, ba da ba, ba ya ba. Ar pho ha, ba ya ba, ar pho. Ba ya kong se mo no khe. Ba ha, khe kong se nai, ha su. Ha wo khe se klái ye tongphimai mo tongphim ba. Khemo ba ye ta wo, Sonaton pho Isor no chung pho, yakoung yak pho ye chung pho, klái ye, bo smai kri bai se, joto suh ha, chung no thangnai bai, mthoinai, nosto ja ja khe khe mai ni, chari mai ni, khe ri mai ni de, bo smai kri se, bo bosi kta ni. Tao bosi klauma wo tong sa ye thangnai khe ongmo ba ye, bo bai khe se, bo somoi no uchi souhphai phi ye. Boro boro wo souhphai phi nai ba panda. Khemo ba ye tini bo smai kri no joto ha, zaga tong ye, bo khati pung khe bo chung ba chana, khati pung ha le, to bo sa tong phi ye, chung phai na, yasku pari ye, klái ye, to. Khemo ba ye tini bo smai kri no joto ha, zaga tong ye, bo khati pung khe bo chung ba chana, khati pung ha le, to bo sa tong phi ye, chung phai na, yasku pari ye, klái ye, to ha, o, smai kri no. Ba, la di. Tonglai ra de. Isor no chung yakoung yak bau ye, bini smai bini no chung pho omor ha si ye thanngmai nai ba panda. Chini to boisa pura ong souh ye thanai ba panda. Je thing zaga bai je zaga wo, bini ha bai bini zaga, bini zaga bini ha no kplung kplung khe khe nima. Khe nima ni Isor ta sa bo. Bung no se chung khoma sang ye, bung no se bung thung, abo no tong boisa khe ye. Chini ham panda, himba siri mai nai Isor mo bo ye. Bo no se joto ha, Isor tongboisa khemo bo to thaoh khe ye. Abo khemo bo ye taoh wo joto. Khakchang ha jana souhphai yo. Khe wa sing khe, taoh wo joto ha masa ye cha ye, jana tang ha. Taibo samo bisi kau sani nang ya. Khemo bo ye talent bai khe bo nuh ha le. Salka ni dragon phaimo bo nuh ha, salthang ni tuari phaimo bo nuh ha, hakchal ni dudung jadaima bo nuh ha. Akhe kakho chowa no himo pho no nuh ha. Bo se Isor kau support khlai chini, sole yamo no ta tong di. Moni thal sumo khe sole yamo no tong ya le. Are hing ye, bsa ye phnuh phim le. Khemo ba ye, Isor ni jala jontro, abo se sung ye tong na. Hing ye thal sumo ba chini khe phnuh le. Kakho chowa no himo de. Bini cho kanaima, kakho cho kanaima, bana ta ka di, kakho chowa no. Cho khe ham ya. Nama taoh wo joto aba sa.